Bujur me sikataken man Tuhan, enggo ka kita arak-arakna bas wari enda, lit kita bas mejuah-juah, wari enda pe reh cerahna, reh dekahna. Langa dinen erbi nai seh derna udan e, mbiar ka kita ntah udan ka nge pagi te, ta sendah lanai udan, em berkat Tuhan e belinna man banta. E makana man permen kami lebe kutaken. Permen si dilaki ras si diberu. Sangap kal bapanta Barus mergana enda ras beru Ginting enda. Sangap ia maka banci ka sibahan ia bagenda, sangap ka ia, sangap ka kita. Tapi bapanta enda lebe nge sangap e, maka kita banci pebelin-belinna, banci kita ka jadi si bagi ngena ate Dibata. Maka banci ka sipejile ka bapanta enda. Sangap bapanta nge ras beru Ginting man banta deba. E makana kita pe sangap ka nge, maka banci ka sipejile-jile ka bapanta ras nandeta. E maka ertoto ka kam Barus, sangap kami kerina beru Barus ras Barus mergana. Mejuah-juah ka kita kerina. Kami pe ras bebere Barus pe sangap kerina. Bujur, bage me aku ngerana. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, sebab ibas ndai nari seh asa ben wari enda cerah, la lit kita si kurang kai pe. I jenda pe sihamati kami kam kerina kalimbubu kami Barus mergana. Meriah pe ras malem ate kami natap-natap kam kerina. Sebab kerina si enggo ngerana pe si arah lebe, megi-megi pe malem ate kami, sebab nina, "Nterem kalak enggo iosei anakna, tapi enggo metua, deba enggo lanai terpanca pe nakan e," nina. Deba adina kam ndai nande kami ras bapa kami, tulan manuk e pe banci denga ikaratndu nina. Enda nande bapa, tek kami Tuhan nge kerina si masu-masu susah. Janah pe ngerana kami anak berundu, i ja ndai ikapndu kekurangen-kekurangen kami, ula me tama-tama ukurndu, sebab bage menca kebeluhen kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kami i jenda turangndu kerina, anak berundu kerina, apai pe la erndobah. Sihamati kami man bandu kalimbubu kami kerina sepuang. I jenda kami si ni beru Barusken mindo persentabin man bandu. Nindu reh kerjandu, bejuah tenahndu, kam karaben reh. Bage nindu tenahndu kupama. Jadi aku turangndu beru Barus, ndai maka ngurus jenda. Silihndu ras beberendu, ndai erbi ia seh ku jenda. Aku kesehatenku bagi si kurang. Man bandu, turang kami, ras eda kami, ras permen kami. Ula kam megelut, bage gia kerehen kami, kami turangndu. I ja, bas nangkih-nangkih matawarindu bai. Enggo iosei permen kami kam duana turang ras eda, malem meriah kal pe kin ate kami natap-natap kam. Iosei permen kami. Sabap idah kami ndai nari piga-piga si ngerana. Idah kami ka kin pe kam arah adah pe ise. Bagi kami ngudana denga ia use, kami pe meriah kal ukur kami. Arah adah kami ia use, deba enggo kurang pengenen pe matana, lanai bo jelas. Kam kuakap tah ngasup denga ngenda ku ndahi-ndahindu. Jadi sangap kal kam turang, eda ras permen kami kerina, mbuai rejekindu, permen kami. Ngasup kam ngosei kalimbubunta e, sada arihndu kerina natap-natap kami benari. Ia rin malem kal ate kami. Lanai gia rumah beru Barus ndube. Meriah kal ukur kami. Sada kal arih bibi permen, kempu bibi ndai. Ngosei turang kami ras beru Ginting e ate kali benari. Labo aku ngerana e. Ndauh ukurku. Ia rin, i jalah tadingna i bage ateku. Ai gia ertoto ka aku. Ia rin. Permen kami e, ngasup ngosei turang kami e, kami pe nggo mbas bage ateku benari. E makana mejuah-juah kam turang, teluna turang kami Barus mergana. Ras eda, terlebih eda, turang sintua, lanai gia rumah, eda kami nduwe tengah. Ula ndauh ukurndu. Kuidah ndube nari,